Eek! Halloween by Sandra Boynton. Wula, wula oqnitpaqtek musikisk. Ki'kli'kwejk sespenma'tijik. Kejitu'n koqoey wjit? Kaqi-piltua'sik koqoey. Newte'jit ki'kli'kwej nemiatl ejkwejl wasoqoteskl wpukikl. Newte'jit nemiatl apukji'jl e'plew meskilkl. Newte'jit ki'kli'kwej nemiatl takli'jl ta'n maqsita'tl aqq winikl wkwatl. Aqq newte'jit nutk robotal teluetl, “Smi kisna kiseyultes.” Tujiw msɨt nemia'titl puowini'skwal aqq puowinal. E'e, sespenma'tijik ki'kli'kwejk. Kepjoqa'tu'titl wpukikual aqq je mu kimapulti'k. Na natuen se'skwalaji, “Boo!” Aqq ki'kli'kwejk telua'tijik, “Eek!” Newte'jit ki'kli'kwej se'skwet, “Talia'q wula tett? Etuk ketu' talia'q tett?” “Jenita'q nuku', ki'kli'kwejk,” kulkwi's teluet, “pasɨk na Halloween.” Kespi-a'tuksitkik.